Siz olimpiyskiy çempion oldunuz 1976 yılda serbest güreştä, o geçti Montreal'da. Siz gümüş medali kazandınız olimpiadada 1972 yılda Münhen'da. Levan Tediaşvili, o güreş dünyasında legenda bir adam. Aslı mı, ani o oldu dünya çempionu hem serbest güreştä, hem dä sambada? Birkaç gün içindä orada da, burada da kazandı. Dooru, biz gördük, nicä bu iş olêr. 60-cı, 70-ci yıllarda, 50-ci yılların bitkisindä bol seks, marihuana. Bilersin, ne olêr, açan ihtärlêêrsın? Zaman pek hızlı başlêêr geçmää. Hoş geldiniz studiyamıza, saygılı John Peterson, bizim musaafirimiz. Siz olimpiyskiy çempion oldunuz 1976 yılda serbest güreştä, o geçti Montreal'da. Siz gümüş medali kazandınız olimpiadada 1972 yılda Münhen'da. Sizi hepsi sever Gagauziyada, pek sever. Biz severiz bu sportu, bu güreşi, serbest güreşi. Bän dä, siz gagauzlara deyni siz bir büük örneksiniz. Da bizim için bu bir büük saygı hem sevinmäk, ani siz geldiniz, saygı gösterdiniz bizä dä. Da geldiniz bizim studiyamıza. Bän pek sevindim sizinnän bilä bir afta geçirmää, çevirmää sizä, olmaa yanınızda, yardım etmää. Bu vakıtta bän işittim sizdän çok annatmaa, istoriya yaşamanızdan, pek çok akıl topladım siz. Da te siz geldiniz programamıza. Biz pek mutluyuz bu işä. Şindi bendä var sizä bir soruş. Angı güreş sizin yaşamınızda en zordu? Kiminnän? Hem ilktän isteerim sizi şükür edeyim, ani teklif ettiniz beni sizä studiyaya. Bän pek beendim danışmaa bu afta türlü insannarlan. Hem sevindim seni dä görmää, zerä birkaç yıl geeri, açan sän taa gençtin, sän bana deyni çevirärdin ingilizcedän. Da bän şükür ederim, ani sän bana yardım edärdin, hem bu afta yardım ettin lafetmää insannarlan, türlü güreşçilärlän, trenerlärlän. Saa olun siz dä. Şindi angı güreş en zordu mu bendä yaşamda? Da, da, en zor. Zerä sendä vardı çok güreş, türlü dünnä çempionatlarında. Da, sän şindi 75 yaşındaysın. Da, ama bän görerim, ani sän pek islää kendini duyêrsın, sendä var taa kuvet, senin pametin islää, akıllısın. Sän tutêrsın aklında türlü istoriyaları yaşamından. Da te bu üzlärcä güreşlerin arasında, güreş turnirlerin arasında angısı bir ya da iki en önemli, en zor senin için oldu? Da, bana kalsa, burada var türlü-türlü işlär. En zor güreşti benim yaşamda, açan bän üürenärdim büük klasta şkolada. O zaman bän taaradım bir çocuu, da bu pek önemli bir turnirdi bana deyni Çikagoda, İllinoysta. Sän o zaman 18-19 yaşındaydın mı? Yok, bän 22, 21 yaşındaydım o zaman. Da te siz 21 yaşındaydınız, dooru mu? Da, da bän o zaman güreştim finalda bir adamnan 15:1-ä, 15:2-yä. Zerä bän ilk kerä güreşärdim o zaman bu kategoriyada. Da te ufaktan bän etiştim finala da, da taaradım. Da overtayma da girdim onunnan. Da bän lääzımdı taarayım o güreşçiyi universitettän. Zerä benim kardaşım üürenärdi hep o universitettä, o D divizionunda güreşärdik. Da açan bän taaradım onun, benim kardaşımın dostunu, o zaman kardaşın dostları sorardı: "Kim bu çocuk güreşer?" O zaman benim kardaşım Ben Peterson söledi: "Bu benim kardaşım." Da bana etti kuvet hem girginnik büük klaslarda güreşmää. Da bu maç gösterdi bana, ani, wow, bän dä var nicä güreşeyim hep o uurda, nicä benim kardaşım hem onun dostları. Onnar artık Amerika çempionlarıydılar. Ama en zordu bana taa sora. Taa sora en zor iş oldu. Zerä bir Sovet Birliindän bir güreşçi olimpiadada 1972 yılda o taaradı beni. Biz güreştik onunnan dört kerä. İlk kerä o beni koydu tuşaya, ama ikinci kerä bän taa ii güreşärdim, zerä bän üürendim artık taa ii da. Ama o pek talantlı güreşçiydi, pek hızlı reakţiyası. O bir genial bir güreşçi. Da, o dooru. O pek akıllı güreşer da. Bu iş oldu olimpiadada 1972 yılda, ama da o zaman te o sovet güreşçisi Levan Tediaşvili, birkaç yıldan sora o geçti benim kardaşın kilolarında güreşmää da 1972-dä bän kazandım sadece gümüş medal. Ama 4 yıldan sora benim kardaşım kazandı gümüş medal. Zerä Levan taradı onu. Levan Tediaşvili, o güreş dünnäsindä legenda bir adam. Da bir kerä aslı mı, ani o oldu dünnä çempionu hem serbest güreştä, hem dä sambada, birkaç gün içindä orada da, burada da kazandı? Dooru, biz gördük, nicä bu iş olêr da. O zaman o taradı benim kardaşımı da. Da bir gündän sora taradı hepsini dünnedä sambada da. O hem benim kardaşım benzärdilär iki ayıya, kim güreşer. Da bitki bitkiyä ballar 14-13 aydı. Bölä güreşçilerin uurunda bu pek çok bal. Sizin yaşında insannar pek meraklı bizä, gençlerä deyni. Zerä biz göreriz, ani siz pek çok bilersiniz, lääzımdı girginnik sizä o vakıtlar. Pek çok. Da bu pek meraklı. Zerä siz dä halizdän bir diri legendaysınız. Siz hem sizin kardaşınız hem Tediaşvili dä. Biz yaptık Tediaşviliyi legenda güreş dünnäsindä. Zerä o taradı bizi. Da taradı bizi ikimizi dä, beni hem benim kardaşımı. O oldu olimpiada oyunnarında iki kerä çempion. Da, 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 dooru. Siz oldunuz hem taa şindi varsınız pek bir anılmış insan güreş dünnäsindä. Bu ilin mi osa zor mu olmaa bölä anılmış, herkez bilsin seni? Güreş dünnäsindä, nicä söleyim sizä, bän güreş dünnäsindä sade anılmışım. Beni güreşçilär biler sadecä. Ama benim yaşımda olarak Amerikada var çok güreşçilär, kim bilmeer beni hiç. Kimi kerä bakılsa, beni taa çok kişi biler Evropada hem eski Sovet Birliin devletlerindä, ne kadar Amerikada. Beni bilerlär sizdä taa islää hem taa çok, ne kadar Amerikada. Olêr ölä, ani beni tanıyêrlar burada taa çok da. Bän geçän aftada tükana gittiynän gördüm, ani beni tanıyêr çok insannar burada, Komratta. Amerikada her kerä ölä olmêêr. Sän bana söledin, ani sizdä oldu bölä bir meraklı istoriya yaşamanızda, bölä duygulu, ani çıkmaa deyni güreşmää olimpiadada 1976-cı yılda final güreşi lääzımdı olsun. O zaman siz lääzımdı güreşäsiniz altın medal kazanmaa deyni. Da siz gördünüz televizorda, ani bir reportör sölemiş, ani şindi John Peterson güreşecek. Güreşecek bu güreştä, angısına o hazırlanardı bütün yaşamasını, kazanmaa deyni altın medal. Da sora birkaç minut kaldıynan çıkmaa deyni güreşmää, en önemli güreş sizin yaşamanızda. Siz başlamışsınız aalamaa, çok emoţiya oldu sizä. Aslı mı bu? Oldu bir emoţional disbalansı mı, ya da ne oldu sizinnän? Da, dooru, te nicä sän söledin. Açan bän lääzımdı güreşeyim, o zaman bana gösterdilär videoda haberlerdän, ani diktor söledi. Te şindi bu moment geldi. Bu momenta deyni John Peterson kendi yaşamasını adadı. O hazırlanardı buna bütün yaşamak. Da bu fikirlär girdilär benim kafama da debeştirdilär beni, zerä bän düşündüm, ani bu diktor, bu jurnalist bilmeer, ne o lafeder, zerä bän bütün yaşamamı bu momenta vermedim, hazırlamardım bu iş için. Her gün, açan biz bilä hazırlanardı güreşä deyni. Bän sora gittim o erä, neredä çempionat olêr. Da yanaşık odada, orada vardı bir koridor. Orada televizorda bän gördüm bu haberi. Te o, te ne bän gördüm, o getirdi bana aklıma, ani bütün dünyadan hem Amerikadan insannar bakêrlar bu güreşä, ne şindi olacek. Ama neçin siz aalardınız, neçin aalardınız? Bana kalsa, zerä çok duygu bana geldi, zerä bän annadım, ani bütün dünya bana bakacek. Da bän başladım nervat olmaa. Da bana kalsa, ani bän düşünärdim, eer bän taradarsaydım bu maçı, o zaman ne olacek? Bän lääzım kuşku olayım ilk periodta, zerä olêr, ani bän tutulêrım ilk periodta. Da sora, açan zaman başlêêr bitmää, bän o zaman taa ii güreşerim. Ama nicä sän aldın kendini elä? Bän düşündüm faktlar için. Ne haliz olêr? Bän artık taradım dünnä çempionu. İi onu taradım. Sora bän taradım adamı, kim oldu dünnä çempionu 2 yıl geeri. Da bän taa ii güreşärdim, ne kadar onnar. Bän ii formada bulunardım. Bän zor vakıt geçirdim kış zamanı o yılın. Zerä bendä vardı kan hastalıı. Da bän yoktu nicä güreşeyim mart ayında hiç. Sora doktor bana söledi, ani bän var nicä güreşeyim aprel ayında. Ama sadecä bir kerä gündä. Ama bän sınaşmadım buna. Bän sınaştım iki-üç kerä gündä güreşmää. Da açan bän dooruldum, saalıım dooruldu, sora doktorlar buldular benim dizimdä infekţiya. Bu bir zor bir istoriyaydı. Ama bu vakıdın içindä bän okuyardım Bibliyayı hastaykanam. Da bu yardım etti bän annayım, ani Allah brakêr biz zorlukları geçirelim da zeetlenelim kim kerä. Zerä o isteer, ani biz inanalım ona taa çok, ama diil kendi kuvetlerimizä. İslää. Da bän okudum bir kiyatta, ani Allah kim kerä kullanêr zor situaţiyaları, güreşçilerdä dä kullanêr, açan biz taradêrız hem travma kablederiz. Ani biz olmayalım o kadar adan dik hem hodul, almayalım bütün metini kendimizä. Meraklı, ama bän annadım, ani diil bän tarêêrım, ama Allah yardım eder. Ani Allah kaavi hem büük, da hepsi, herşey onun elindä. Da ozaman bän annadım, ani hepsi olacek islää. Vardı başka güreşçilär dä, kim hep benim gibi ii güreşärdilär. Ama Allah yaptı ölä, ani bän tarayım. Da bän düşündüm bu faktlar için, dooruluk için. Sora trenerlär bana sölärdilär başka güreşçi için, nicä o güreşer. Da bän düşündüm, ani bän var nicä onu tarayım, zerä bän soluyêrım taa islää. Ama en çok bana yardım etti, açan bän getirdim aklıma, ani bän umutlanêrım diil bu altın medalä, ama Bibliyanın laflarına, 1 Petri 1:13 yazılı, ani kendi fikirimizi lääzım hazırlayalım iş yapmaa Allaha deyni, zerä onun ii vergisi İisus Hristostan verili bizä, o en paalı. Da bän hristian olarak annadım, ani benim en büük umudum bu yaşamakta hem sevinmeliim olmaa İisus Hristoslan. O benim günahlarımı afetti, o beni kurtardı, o verer bana en büük sevinmelik hem raatlık. Da günahın var kuvedi şindi beni ensemää. Ama Hristos verer bana kuvet taa kaavi olmaa o günahtan. Da o yardım eder güreşmää. Bän annadım, ani benim yaşamamda umut hem sevinmelik diil bu altın medalda, ama İisus Hristoslan baalantılarda. Da bän dua ettim: Allah, yardım et, ani bän şindi güreşeyim senin için, diil kendim için. Da bän unuttum televizor için. Da bän hazırdım gitmää da güreşmää. Ozaman dooruldum. Wow. Sän söleersin, ani faktlar, açan sän getirdin aklına faktları senin tarımakların için, hem analiz, situaţiyanın analizi, bu, hem Bibliyadan erlär yardım ettilär sana fikirini getirmää dooru uura. Bu yardım etti sana disţiplina yapmaa, senin canını hem fikirini, hem emoţiyalarını terbiya etmää da çıkıp da tarımaa hepsini. Bu pek meraklı. Bän görerim, ani sän hristiansın, inancısın, sän bilersin Bibliyadan çok erlär, tutêrsın aklında onnarı da. Sän bulêrsın sevinmäk hem kuvet Allahın lafında, İisus Hristosta. Da bän görerim, ani senin gölmään, senin maykanda da yazılı: İisus Hristos benim padişahım. Şindi sölä, Amerikanın reakţiyası nicä oldu, açan sän kazandın altın medali? Bizim siiredicilerä deyni bir informaţiya. Olimpiada medali taa paalı, ne kadar dünnä çempionatın medali ya da Evropa çempionatın medalleri. Zerä Olimpiada oyunnarı sadecä bir kerä 4 yılda olêrlar da kim kazanêr altın, gümüş ya da bakır medalleri Evropa, Aziya hem dünnä çempionatlarında, onnar buluşêrlar taa bir kerä güreşmää orada. Da o iş için o en büük, en önemli sport olayı hem çempionatı bu dünnedä Olimpiada oyunu. Da herkezi isteer orada olmaa, zerä bu en önemli her şeydän, ne var sport dünnedä. Bän kaçtım da sarmaştım kendi kardaşıma, açan o kazandı altın medal, da kimsey dä foto yaptı buna. Da hepsi Amerikanın gazetalarında bu foto vardı. Da açan benim anam-bobam kablettilär bu gazetayı, onnar kestilär bu fotoyu da beklärdilär bizi evdä artık. Da açan biz geldik evä, çok insan toplandılar bizim evin yanında. Benim bobam halis fermer, bir küçücük küüdän, 100 kişidän taa az bizim küüdä yaşêêr. So you grew up in a very humble environment. Biz büüdük bölä bir küüdä. Bizdä vardı çok inek, da biz süt sayardık da satardık o. Bizim bobamız taligasını aktardı yukarı dooru da toplandı bizim evin yanında 5000 kişi. Da bu büük bir olaydı halizdän. Reportörlar toplandılar, diktorlar, da jurnalistlär söledilär, ani biz inanêrız İisus Hristosa, da çoyu kliselär bizi başladılar teklif etmää. Amerikada, Floridada, başka erlerdä dä biz, New Jersey'dä dä, Minneapolis'ta da, biz Chicago'da, her erdä annadardık bizim inanımız için hem Hristos için. Da bän hiç düşünmärdim da, ani bu kadar çok insan gelecek da hepsicii bilecek bu iş için. Ama açan insan bölä büük iş yapêr sportta, kazanêr altın medal, o zaman hepsicii onu sayêr, biler. Ama çoyunda sportsmennerdä olêr depresiya bundan sora. Onnar kazanıp altın medali, sora olêrlar narkoman. Da onnarın yaşamaları daalêr. Ama bakmayarak ona, ani taa ileri onnarı hepsi bilärdi, sayardı. Da onnar çempion. Ama sizinnän bu iş olmadı. Neçin? Neçin? Nicä siz kurtuldunuz olimpiadadan sora bu depresiyadan? Bän bilmeerim, neçin bendä olmadı bu iş. Olmalı, benim kardaşım hem başkası bana sölärdilär bu işi deyni. Benim kardaşım Ben taarıdı Amerika çempionatını, o üürenärdi universitettä, o sadecä 20 yaşındaydı, açan oldu çempion, ya da 19. Da o bana söledi, ani kazandıynan Amerikanın altın medalini, bundan sora o ay en zordu onun yaşamasında. En kahırlıydı. Da biz bu işi lafedärdik onunnan. Biz işlärdik onunnan bilä. Her yaz işlärdik. Gontlan örtärdik damları hem evleri, biraz para kazanmaa, da çok lafedärdik onunnan bilä. Da o bana söledi, ani olduunan Amerikanın çempionu, o istärdi pek bu işi. Ama o bundan sora, üreeminä geldi kahır, sevinmäk yoktu. Da o zaman söledi, ani diil lääzım beklemää, ani medal getirecek sevinmäk, ama sevinmäk getirer sade inan İisus Hristosa. Da bu büük taaramaktan sora yaşamamda depresiya olmadı. Zerä bana sölärdilär bu iş için, da bän bilärdim, ani benim yaşamam halizdän, da bana bu yardım etti, bana kalsa. Zerä bän düşünärdim, nicä dooru lääzım taaramaa. Neçin insannar isteer taa çok olsun onnarda kazanmaa? Zerä bizim kulturada biz göreriz, ani insannara vererlär metinnik, kim kazandı bir şey, kim yaptı bir büük iş. İnsanı kaldırêrlar yukarı, ama burada var bir büük risk. Zerä insan kablettiynän bu kadar çok iş, o var nicä depresiya girsin. Bir pastor var Minneapolis'ta, da o söleer, ani Allah lääzım metinnenmiş olsun bizim yaşamamızda. Ama diil biz kendimiz. Zerä biz var nicä sevinmeli olalım sadecä Onda. Allah yarattı bizi Kendisi için, ama diil biz aarayalım metinnik kendimizä deyni. Bibliyada yazılı Yeremiya kiyadında: "Aarayınız beni, da bulacınız beni. Zerä bän yakınım sizä." O yakın insannara, kim aarêêr Onu. Da ilaç zeetlemeklerdän, yaşamaktan, aarayarak metinnik diil kendimizä, ama Allaha deyni. Bana kalsa, bir çıkış, ani bän var nicä yapayım sizin laflarınızdan. O, ani Allah kim kerä brakêr biz geçirelim zorlukları, ani biz sora görelim deyni. Onnarın maanasını hem taa kaavi olalım deyni. Bana kalsa, benim gümüş medalim taa önemli bana deyni, ne kadar altın medalim. Zerä o zaman bän tarattıynam da, hep o kadar üreemdä vardı raatlık. Birkaç turnirda bän ilk er kazandım. 70-ci hem 76-cı yılların arasında, ama şindi, sora 76-cı yılda biz Sovet Birliinä geldik güreşmää. Tbilisidä, da biz güreştik pek çok güreşçilärlän. Da orada güreşeräk bän tarattım tuşaya Tbilisidä. Da bän düşündüm, nicä bän isteerim olimpiada medalini kazanayım, açan bän burada tarattım tuşaya bu güreşçilerä. Da bu çocuklar diil en ii dä onnarın yaşamaları Sovet Birliindä. Ama bän girdim büük kahıra. Ama sora bän annadım, ani bu güreş diil sade güüdä güreşi, ama var can, ruh hem emoţiya güreşi dä burada. Benim fikirimdä vardı iki ideya. Birinci Fesalonikilerä apostol Pavli yazêr: "Herzaman sevinin." Hem Filippilerä dä 4-cü başta o yazêr: "Herzaman sevinin. Genä söleerim sizä, sevininiz." Da bän düşündüm, ani eer bän kahırda kalarsaydım, bän o zaman güreşämeyecäm. Da bän başladım sevinmää başka güreşçilär için, kim tarêêr. Saa olun, ani paylaştınız bundan. Sizinnän zaman geçirmää hem lafetmää pek sevindim. Zerä gördüm, ani siz lafederäk insannarlan hem bölä bir büük çempion olarak siz hep o kadar türlü-türlü taraflardan kompleks gibi bir adamsınız. Siz bütün insansınız. Diilsiniz sadecä sportsmen, kim sadecä güüdesi için düşüner. Zerä çoyu sportçular sadecä güüdä için, mışţalar için düşüner. Ama siz geliştirdiniz kendinizi, razıvat oldunuz bütün insan gibi, güüdenizi dä, fikirinizi dä, zerä olimpiada çempionu olmaa deyni, diil sadecä güüdä lääzım olsun. Siz akıllı insansınız da, çok er Bibliyadan bilersiniz, çok kiyat okudunuz, belli. Sizin intellektiniz hem emoţiyalarınız pek gelişik. Hem siz alçak boylu bir insansınız, hodul diilsiniz. Siz hristiansınız, çok Hristosçuluk edersiniz. Da bugünü haberlerdä, Gagauziya televizionda haberlerdä utanmadınız Allah için sölemää. Ne siz düşünersiniz bu iş için? Ani herbir insan lääzım kompleks gibi body, geliştirsin kendinizi, spirit, kendisini, güüdesini, fikirini, emoţiyalarını hem canını. Neçin sän bölä türlü kişiysin? Bana kalsa, 50 yıl lääzımdı geçsin, ani bän annayım bu işleri. thick head and a stubborn Bän kimi kerä aar kafalıyım. The verse that Hem duymêêrım dooru, nicä lääzım. Da Allah kullandı bu yılları benim yaşamda, bän annayım bunu. Kolossalara 3-cü başta 23, 24 erdä yazılı. Ani herbir işi, ne siz yapêrsınız, laflan mı, işlän mi, herbir iştä yapın ölä, ani Allah metinnensin. Demäk, ani güüdädä, iştä, herbir iş lääzım Allahın metinniinä olsun. all your might. yapmaa deyni işleri diil kendimizä deyni, ama Ona deyni. Bän bu prinţipi güreşä dä koydum. Bän isteerim güreşmää türlü alannarda benim yaşamamda da olsun balans, onnarda isteerim. Bundan sora Romalılara 12-ci başta biz göreriz, ani, Romans, deep theology, Romalıların kiyadında ilk parçasında derin teologiya var. Ama sora biz göreriz, ani yazılı, ani biz lääzım kendimiz olalım diri kurban gibi Allaha. Siz pek gülär üzlü hem optimist bir adamsınız. What keeps you optimistic and Ne yardım eder sizä herzaman gülmää hem optimist olmaa sizin yaşınızda? Bän her kerä diilim ölä. Benim karım bana söleer kimi kerä: "John, ya sän tut o İa eşecini dışarda." Amerikada var ölä bir anılmış uşaklara deyni film, Winnie Pooh. Da orada o eşecik, onun adı İa. Da o hep söleer kahırlı seslän: "Bän bilmeerim, ne yapalım." Da ölä pesimist hem kahırlı o bir personaj. Bizdä var çok vnuka, da bir kerä benim vnukalarım geldilär bizä evä, da sora onnar sordular Nancy da, benim karım da: "Neçin bizim dädumuz herzaman bölä mırıldêêr?" Amerikada bizdä var bir anılmış lider, da bän onu bilärdim. Da o adam yazdı bir kerä, ani açan o 70 yaşından zeedä oldu, o dua edärmiş her gün, ani olmasın mırıldayan dädu. Da bän dä hep ölä çalışêrım olmaa. İnan bana, ama bu da bir güreş. Optimist olmaa bir güreş. Açan her cin acêêr da işlär diil pek islää, te nicä bendä omuzlarım pek acêêr güreştän. Da eer bän yapmarsaydım zarädkamı, ozaman bän gecä uyuyamêêrım acıdan. Da bän dä lääzım kendimä disţiplina vereyim. Zerä bu yaşta da sän hep lääzım güreşäsin. Annadım. Bän beenerim bu eri Bibliyadan, Petri 3:1, ikinci Petri 3:1. Ani Allah verdi bizä hepsini biz sevinelim deyni. Da 5-ci erdä orada yazılı, ani biz lääzım savaşalım hem güreşelim, ani tutunalım dooruluktan hem disţiplinaylan dayanalım bu yaşamayı. Bu diil ilin. Biz, yaşlı adamnar, lääzım dayanalım gençlerä. Bän beenerim iki Petersonı en çok bu dünnedä. Birisi o siz, da benim için o halizdän pek önemli bir olay yaşamamda. Bir afta olmaa sizinnän bilä, da yardım etmää sizä, olmaa yanınızda, üürenmää sizdän bütün afta. Ama var taa bir Peterson, o Jordan Peterson, Kanadadan yazıcı hem psiholog. O da anılmış bütün dünnedä nicä bir konservativ adam, kim hristian paalılıklarını hem ideyalarını bu dünneyä getirer. Da bän dä onu pek severim seslemää, onun lekţiyalarını, kiyatlarını okumaa. Da o söleer bir kiyadında, yazêr, ani eer biz taaramarsaydık, terbiya etmärsaydık bizim drakonumuzu, bulamarsaydık metod onu terbiya etmää, ozaman o fenalık, o drakon bizi kullanacek da öldürecek bizi. O için, te bana kalsa, siz dä hep sölediniz dooru bu ideyaya görä, ani biz yaşarkana, herzaman o drakon yanımızda, te nicä Edem başçasında. Da, dooru. Koloslulara Bibliyada 2-ci başta 13, 14 hem 15 yazılı, ani biz taa ölüykänä Allah diriltti bizi, afetti bizä bizim günahlarımızı, da sora yazılı, ani o enserlän kaktı o günahları kruçaya, da o verdi bizä kuvet taaramaa şeytanı hem fenalıı, hem günahları İisus Hristosun aşırı, onun ölümünün yardımınnan. O öldü, biz taarıyalım deyni. Da o için biz dä lääzım verilelim şeytana hem o drakona. Biz lääzım güreşelim onunnan. Biz var nicä taarıyalım onu Allahın yardımınnan. Da o drakon, o bir simvol, bizim eski yaşamamızın simvolu. Da bizdä her zaman olacek istemäk yapmaa diil dooru işleri, günahları yapmaa. İisus Hristos söledi, kim bakêr karıya yannış, o artık kurvarlık yaptı onunnan. Da biz her gün güreşeriz kendimizlän, istemeklerimizlän, fikirlerlän. Da bana kalsa, lääzım kendimizi disţiplina edelim. Da saa olunuz, ani sölediniz bunu. Günah tutêr çoyunu adamnarı bu olaylarda, bu işlerdä tutêr da kontrol eder. Da, bän dä var nicä bu günahlara verileyim. Vardı türlü istemeklär, zerä beni çoyu bilärdilär. Açan bän üürenärdim şkolada, ozaman 60-cı yıllarda Amerikada oldu seksual revolüţiyası. Da pek zor vakıttı, karıştı her şey, pek çok hipi vardı. Da çoyu genç insannar taman o hipilärlän karışardılar da bölä bir diil dooru yaşamak stili vardı onnarda. 60-cı, 70-ci yıllarda, 50-ci yılların bitkisindä bol seks, marihuana. Onnarda var çok. Ama Allah yaptı ölä, ani onnarın arasında da çoyu insannar diişildilär, geldilär İisus Hristosa. Zerä var ii kuvetlär dä bu dünnedä. Da İisus Hristos yapêr kendi işini doorudarak. Mordor taaramayacek, dooru mu? Orklar işini yapamayacek. Deersiniz mi aklınızda Tolkieni, Clive Lewis'i, onnar çok yazêr bu işlär için. Ani iilik taarayacek, zerä İisus Hristos taaradı o drakonu, da biz şindi sadecä göreriz, nicä şeytanın bitki günneri geler, da o taaranacek, o kaybedecek. Rimlänam kiyatında 12-ci başta yazılı, nicä Allah kırladêr şeytanı da urêr onu. Da İoan yazêr, ani arhangel Mihail attı onu uzaa. O bir güreş onnarın arasında vardı. Da bän isteerim sorayım o Mihaildan, nicä o taaradı onu. Bana kalsa, o pek ii bir güreşçi, güreşçi bir melikti. Archangel Gabriel was a wrestler. Arhangel Gavriil bir güreşçiydi, dooru mu? Ha, meraklı bir iş. Da İoan yazêr, ani şeytanı attılar göktän, da biz dä var nicä onu koluyalım kendimizdän Allahın laflarından. The gist of it is Te ölä te olêr. Burada en önemli iş, ani eer biz sevärsek İisus Hristosu taa çok, ne kadar yaşamamızı, da eer biz Allahın tarafındaysaydık, ozaman doorulacek iş. Biz şindi yaşêêrız ahmak bir dünnedä. O gün, açan siz kazandınız altın medal Montreal Olimpik oyunlarında 1976-cı yılda, o gün en önemli günmüş yaşamamızda. Ölä sölärdi jurnalistlär. Ama onnar annamardılar, ani bu gün diil o kadar da önemli. Zerä en önemli gün John Petersonun yaşamasında o, açan bän verdim kendi yaşamamı İisus Hristosun elinä, adadım ona izmet etmää, açan bän 12 yaşındaydım. Bu taa önemli gündü. Ölä mi? Da, dooru. Halizdän dä, açan 1972-ci yılda, bän sana sölediydim taa ileri bu olay için, bir reportör foto yaptı, nicä biz sarmaşêrız kardaşımnan bilä, açan o kazandı altın medali, bän dä gümüş medali. Bän sana söledim bu iş için. Da ozaman benim için taa meraklıydı gümüş medali kazanmaa, ne kadar altını, zerä bän sevinärdim kardaşım için taa çok. Da hep ozaman bän annadım, ani en önemli olay yaşamda o, açan ikisi kardaşlar da sevinerlär. Bizi pek çok ümit edärdilär. Da ozaman bän durgundum da düşündüm, benim reakţiyam lääzım olsun, ani bu pek islää, meraklı. Ama bän lääzım söleyim, ani bän şükür ederim Allahı, da lääzım yok söleyim bu metinnä bana. Açan bän 12 yaşındaydım, ozaman bän hepsinä söledim, ani bän inanêrım şindi İisus Hristosa, ne dä olsa. Ozaman o toplantıda Billy Grahamlan vardı çok kişi. Da o adam okudu bir er Bibliyadan, da bän tuttum aklımda o eri. Bu laflar, İisus Hristosun lafları: "Kim utanacek bendän hem benim sözlerimdän, ondan utanacek Adam Oolu da, açan gelecek kendisinin Bobasının hem ayoz angellerin metinniindä." Da bän düşündüm, ani eer bän şindi İisus Hristos için sölämärseydim türlü toplantılarda, ani Ribengdir, ozaman Hristos da utanacek bendän. Da bän düşündüm, bän her erdä söleyecäm onun için. Da bän düşündüm, ani ne dä sölärseydilär insannar, bän çıkıp da utanmayacam onun için sölemää. Bän sadecä 12 yaşındaydım, ama artık annardım, ani Bibliyada yazılı Romalılara 10:9: "Eer aazınnan açık sölärsän, İisus Saabidir, hem ürektän inanarsaydın, ani Allah ölüdän onu diriltti, ozaman kurtulacan." Bän bilmärdim, kurtulmuş mu benim canım, zerä bän utanardım lafetmää Allah için. Şindi biz göreriz, ani en çok günah herbir insan için geler paradan, karılardan, alkogoldän ya da uyuşturuculardan, hem dä anılmış slavadan, ani insan kabul eder kendisinä. Da biz karşı geleriz bu olaylarlan yaşamamızda, da insannar söleerlär, ani bu en büük drakonnar hem diavol, şeytan bizim yaşamamızda. Metinnik hem anılmış olmaa, bu bir tehlikeli bir iş. Da Allah verdi sana kuvet hem inan, ani sän bu işä karşı durasın. Ani sän almaasın bu metini kendinä, nicä Eva aldı o meyvayı Eden başçasında. Da sän karşı durdun bu işä da güreşeräk verilmedin bu günaha. Sän söledin, metinnik İisus Hristosa, ama diil bana. Da o işi sän şindi pek aşaa boyluysun, aşaa gönüllüsün, alçak boylu bölä bir adamsın. Da bu korudu seni depressiyadan hem çok günahlardan da. Bu bana şindi dä yardım eder. Zerä benim hodulluum kimi kerä isteer göstermää kendisini. Bu da olêr. Zerä güreş taa bitmedi, yaşamak taa bitmedi. Günah da var taa. Ama nicä yazılı Birinci Petridä, onun için fikirleriniz işä hazır olsun, ayık olun, en heptän umutlanın o ii vergiyä, ani sizä verilecek İisus Hristosun gelmesindä. Taa bän beenerim eri, Çıfıtlara 12-dä yazılı. Onuştan, çünkü bizi dolayêr çok şaatlar, bulut gibi, atalım bir tarafa her türlü aarlıı hem her türlü günahı, ani kolay dolaştırêr bizi, da dayanmaklan yarışalım o kaçmakta, ani önümüzdä. Uz İisusa bakalım. Zerä o yardım eder, bizim inanımız büüsün. O yaptı ölä, ani benim üreem diişilsin da bän göreyim benim hodulluumu, angısı istämeer, ani bän söleyim herkezinä, ani bän inanêrım İisus Hristosa. Ama o yardım eder, biz büüyelim bunda. Biz göreriz, ani pek çirkin zeetlär geçireräk kruçada İisus Hristos dayanardı onnarı, zerä bilärdi, neçin o yapêr onu, zerä onu Boba yolladı bu er üzünä, o ölsün insannarın günahları için. Da bu çirkin zeetleri geçireräk o dayanardı, zerä o sevärdi insannarı. Zerä o seslärdi kendi gökteki Bobasını. Da o sevinärdi onu seslemää. Da şindi biz güreşä nicä bu prinţipi var nicä koyalım. Bu pek zor bir sport. Güreş pek zor bir sport. Bän dä çocuklara sölärdim bugünü. Ani siz her gün trenirovka yaparak siz pek yorulêrsınız. Ama duyêrsınız, ani lääzım taa dayanmaa 1-2 minut. Da sana geler, ani sän şindi ölecän, sana pek zor. Ama örnek alarak İisus Hristostan, ani o dayanardı. Ani biz düşünärseydik onun için, ne büük iş o yaptı, ozaman bizä taa ilin olacek güreşmää dä. Biz inanarsak ona, verärsäk umudumuzu ona, ozaman bizim yaşamamız da doorulacek, hem doorulacek, dooru perspektiva olacek bizdä. Bu bana yardım edärdi herzaman. Bän işittim bir istoriya sizin için. Ani Olimpiadadan sora, açan siz oldunuz pek anılmış insan bütün dünnedä, da kazandınız altın hem gümüş medal Amerika için. Ozaman sizi teklif ettilär Biyaz Evä buluşmaa Amerika prezidentinnän. Da siz gitmediniz, ignorirovat ettiniz. Zerä o günü, açan lääzımdı gidäsiniz prezidentlän buluşmaa, sizin vardı başka toplantılarınız genç kişilerlän, neredä siz lääzımdı annadasınız onnara Hristos için hem inan için. Aslı mı bu? Dooru, vardı iki kerä bölä bir teklif bizä. Da iki kerä dä biz gitmedik. Açan biz lääzımdı gidelim Olimpiadaya Münhenä, bir şey oldu. Türlü komandaları, türlü sport türlerindän teklif ettilär Vaşingtona buluşmaa prezidentlän. Bizä verdilär bölä gözäl forma. Da bizim trenerlerimiz bizi trenirovat edärdilär. Biz orada üç gün Vaşingtondaydık da beklärdik buluşmaa prezidentlän. Ama türlü komandalarda kimsä görüştülär onunnan artık. Ama biz etiştirmedik güreş trenirovkasını yapmaa da bizim trenerimiz, Dan Geybel, o bir anılmış bir güreşçi, hem o tarardı dünnä çempionatlarını da, dominirovat edärdi orada. Pek, pek kaavi bir dünnä güreşçisi. Da o geldi bana hem bana da söledi: biz gitmeeriz buluşmaa prezidentlän Beyaz Evä. Zerä biz lääzım bugünü güreş trenirovkasını yapalım sizinnän. Da ozaman otellerdä yoktu sportzallar, saunalar. Da biz aldık matrasları odalarımızdan da Ama taa ilin çekärdik, üürenärdik balanstan çıkarmaa başkasını. Sora biz vannada haşlak sudan hazırladık kendimizä sauna gibi. Te ölä te oldu. Şindi bän dooru mu annêêrım? Amerikanın prezidenti sizi teklif etti da siz gitmediniz. Dooru, biz söledik, ani bizim vardı başka işimiz. Zerä bän hem benim kardaşım biz istärdik gitmää. Zerä bizim için bu bir büük bir iş. Ama biz bitirdiynän bizim trenirovkamızı, kaçtık oraya, biz sandık, ani bizi koyaceklar Beyaz Evin içinä. Biz kaçarak gittik 1 mayl da tokatlara vurduynan söledik, ani biz güreş komandasından, da te bizim dostlarımız orada şindi buluşêrlar prezidentlän, ama bekçilär sandılar, ani biz ahmak olduk da biz geeri gittik otelimizä. Da açan biz geldik geeri, bän tutêrım aklımda, ani biz sora lafedärdik bizim trenerlän bu iş için, neçin bizi koyvermedi. Dan Geybelin beterinä bu iş oldu. Da o zaman sordu, bakın, hepsi gitti Beyaz Evä. Ama o dedi, siz isteersiniz Münhenä gitmää turist mi olmaa deyni, osa kazanmaa medal mı? Da o zaman bän annadım, ani bu bakılsa bizim için taa iiydi, biz Dan Geybeli ii bilärdik, da o pek çok çalışardı, ani biz medal kazanalım. The president invites me, of course I would wear my best coat and everything and go. Bän en ii takımımı, en ii rubamı giyeceydim da gideceydim, ama siz sölediniz, yok, gitmeyecäm, zerä sport taa önemli bu iştän. Zerä sizin treneriniz ölä söledi. Söledi, zerä siz izmet verersiniz Allaha. Zerä sizdä vardı taa üüsek prioritetlär. Da, ama bilersin mi, halizdän bu momentlär, açan hepsi seni biler, geler hem gider. Bugünü sän varınca prezidentlän buluşasın, a yarın günü sän varınca sokakta kalasın bir parça ekmeksiz. Benim vardı bir ii dostum, kış olimpiadasında o medal aldı. 80-ci yıllarda o bir anılmış figuristti. Da onun adı Gamilton, onu herkezi bilärdi. Hercä onu çaarardılar da o tarardı hepsini. Da biz onunnan bilä buluştuyduk. Da bän ona da sordum, ne şindi isteersin yapmaa, medali kazandıynan? O sora baktı da dedi, bän bilmeerim. Bän o kadaradan çok işlärdim bu erä gelmää deyni, bu medali kazanmaa deyni, altını. Ama te bän kazandım onu da bilmeerim ne yapayım şindi. O kaybeldi yaşamasında. Zerä bütün energiyası, bütün drayvı onun veriliydi sadecä bu işä. Da açan o taradı onu, onda hiçbir şeycik kalmadı. Bütün umutunu ona koydu. O işi, bizdä lääzım olsun bir amaç, ţel, taa üüsek ne kadar erdeki işi. Zerä hepsi işlär erdä geçecek. Var Allah, hem var Allahın planı bizim yaşamamıza. Bu diveçlik perspektivası pek önemli bizim yaşamamızda. Bakın, düşünün, bir Vengriyadan güreşçi, bän onunnan bilä avtobustaydım 80-ci yıllarda. O sordu bendä, var mı bendä dollar? Bän sordum, neçin sana lääzım dollar? O sordu bendä, bän ona verdim 1 dollar. O kalktı avtobusta da okudu hepsinä da dedi, bakın, bilersiniz mi, neçin Amerikada bölä insannar yaşêêrlar? Zerä dollarda yazılı, Allaha biz inanêrız. Da bu dollarda yazılar getirer onnarın aklısına. Zerä var Allah, var Allah da o taa önemli başka işlerdän. Da bän dä ölä düşünerim. Bir devlet ya insannarın grupası herşeyi dooru hem islää yapaceklar, sadecä onnar inanarsaydılar Allaha, kendi umudunu Ona koyarsaydılar. Ama unuttuynan, onunçin halk kaybeler, daalêr herşey. Da biz göreriz bunu. Taa dooru, bän dä kayılım bunu. Kimisi insannar söleer, ani Allah bereketledi sizi. Ama Allah bereketleyecek sadecä biz Onu seslärseydik, gidärseydik Onun yolundan. Ama unuttuynan Allahı, problemalar geler. Deyince, İzraildä hep Allah denärdi onnarı zorluklarlan, başka naţiyalar onnarı kaplardılar, açan onnar unudardılar Allahı. Her şey ii olacek, söledi İisus. Dünnedä olacek kahırınız hem zorluunuz, ama korkmayın, bän tarıdım artık bu dünneyi. John, ne siz yaptınız medallärlän? Onnar bendä evdä, polkamda, deyince, burada. Eer biz benim evimdä video yaparsaydık, te o medallerin yanında bölä yapacektık. Sän onnarı tutmêêrsın seyftä, peki onnarı kimsey dä varınca çalsın? Onnar o kadar da paalı diil, onnarı çalsınnar deyni. Bän okudum, ani benim medalim, ani bän kazandım Montrealdä 1976-da. O zaman altın taa ucuzdu, ne kadar şindi. Ama altın sade dışansında medalin var. İçi demir. Demäk, ani o toz, altından toz mu dışansında? Da o hiç bozulmêêr mı? Da, dooru, ama o halis altın, hem o yalabır, hem o halizdän gözäl bir medal. Da, bän okudum, ani o vakıtlar 113 dollar tutmuş yapmaa o medali. O altından medal, ama altın dışansında. Sadece o zaman altının unţiyası 100 dollardı. Demäk, ani medal kendi-kendisindän o kadar da paalı diil. Dooru, ama o bölä aarca hem gözäl elindä tutarkana. O demir, angısının üstündä var altın. Medalin ardında var bir resim, zeetin dalı. Da o getirer benim aklıma 1 Korintlilerä 9:24-25 erlerini Bibliyadan. Bilmeersiniz mi, ani kim yarışmakta yarışêr, hepsi kaçıp yarışêr, ama salt birisi baaşış kazanêr. Siz ölä kaçın, ki baaşış kazanabiläsiniz. Hepsi, kim yarışêr atletik oyunnarında, tutêr kendilerini zaplı herbir üzerä. Onnar bunu yapêrlar, ki bir sörpeşän fenäs kazansınnar, ama biz yapêrız, ki sörpeşmäz fenäs kazanalım. Bän göstererim medalimi insannara da deerim: bu benim sörpeşän fenäsim. Allah verdi bana bunu. Da bu işlerin sadece bir kısa zamanı var. Herbir sportsmen, kim kendi güvdesini hazırlêêr hem yapêr taa kaavi, bu bir kısa vakıt, ama apostol Pavlus söleer, ani güvdä geçecek, ama kim Evangeliyi paylaşêr, insannara Allah için söleer, o taa önemli. Çoyu insannar tarılêrlar günaha, zerä inanmêêrlar Allaha, verilmeerlär Ona. Taa Bibliyada yazılı, ani onuştan bän kaçmêêrım nicä birisi, kim bilmeer, nereyi dooru kaçêr. Boşuna yumruklarımı düümeerim nicä birisi, kim lüzgeri düüyer. Da bana kalsa, ani biz lääzım güreşelim taa çok canımızda hem yaşamızda, diil o kadar sport. Eski Greţiyada Olimpiada oyunnarında güreş pek önemli bir sporttu. Türlü-türlü sportlar vardı orada, dooru mu? Boks, bilmeerim, halizdän yoktu. Ama halizdän biz de sizinnän lafederiz da bän pek sevinerim buna. Da siz benzeersiniz Platona. Ama Platon yaşaydı Hristosun zamanlarında, sora o da, Platon hep güreşçiydi, olimpiadada kazandı. Olimpiadayı taradıydı hem filosoftu, çok düşünärdi, çok bilärdi. Te siz dä hep çok Bibliyadan stih, şiir bilersiniz, erlär Bibliyadan. Bän sizinnän bütün afta lafedärdim da siz, görerim, ani derindän annêêrsınız çok proţesleri. Ama Platonda taa az vardı konkurent güreştä. Zerä o güreşärdi sadece başka greklarlan, yunannarlan. Ama siz güreşärdiniz güreşçilärlän bütün dünnedän. Da açan en kaavi güreşçilär Sovet Birliindän sizinnän güreşärdilär. Bu da hep zor. Bän bilirim, ani sizin en sevdii kiyadınız o Bibliya. Da söläyin, angı Bibliyadan eri siz en çok seversiniz? Zor sölemää sadece bir eri, ama her kerä, açan bän yazêrım avtografımı kimäsä dä, bän 72-nci yıldan sora yazardım güreşçilerä avtograf, ama benim kardaşım Ben bundan taa öncä dä çoyuna yazardı avtograf, zerä o bendän taa ileri başladı taaramaa çempionatlarda. Da açan bendän sordular, bän yazayım kendi adımı avtografta, bän düşündüm, ani benim adımı unudaceklar insannar tezdä. Başka çempion olacek, onu tutaceklar aklısında. Da bän istämärdim beni methetsinnär insannar. Da o zaman ne sän yazdın o zaman? Bän yazdım Birinci Korintlilerä 9:24. Bu eri Bibliyadan yazdım. Da var nicä mi bu eri söläsiniz Bibliyadan, da biz başaracez programamızı. Biz, artık bän söledim onu, ani biz hepsimiz güreşeriz, ama en önemli güreşmää bizim güüdemizlän da taaramaa deyni, Allaha deyni. Da o işä açan insannar göreceklär benim avtografımı, onnar isteyeceklär taa çok işlemää, taa çok güreşmää bu yaşamakta günahlarlan. Birinci Korintlilerä 10:31-dä hep islää bir er. Ne dä yapmarsaydınız, laflan ya da işlän, yapınız Allahın metinnii için. And I believe we drank these Bana kalsa, ani biz bitirdik suyumuzu içmää. Yeah, and talked about one hour. Saa olunuz. Artık bir saat geçti, nicä biz seninnän geldik studiyamıza. Da bu saat pek tez geçti. Bilersin, ne olêr, açan ihtärlêêrsın? Zaman pek hızlı başlêêr geçmää. I would get that as a compliment. Saa ol, bän kabledecäm bunu nicä kompliment bizim programamıza. Because they say when it's interesting to spend time. Zerä insannar söleer, ani açan vakıt hızlı geçer, o zaman meraklı iş. That's true. Yeah, and you've made it. Dooru, dooru. Siz dä pek meraklı programa yaptınız bütün aftaya, hem bu programa da pek meraklıydı burada. Allah sizi korusun, bereketlesin, iisözlesin. Bän pek sevindim sizinnän lafetmää. Büük bir sevinmäkti bizä dä, siiredicilerä dä, kim siireder. Biz lafedärdik güreş için, güüdä için, inan için dä lafettik, can için, insannar için hem Bibliya için, yaşamak tecrübesi için hem hergünkü derin filosofik işlär için dä lafettik sizinnän. Teologiya için dä. Hepsi bu temalar göstererlär sizi, sizin yaşamanızı. Da bän görerim, ani siz bu işleri gösterersiniz da isteersiniz, yaşamanız olsun bir ayna gibi, ani göstersin İisus Hristosu. Saa olunuz, ani geldiniz Gagauziyaya bu yılın, 2024-üncü yılda. Saa olunuz, bän dä sevindim. Saa ol. Allah korusun, versin sana çok saalık.